Hi guys، كيفكم؟ شو أخباركم؟ فيديو اليوم راح نلعب map المزرعة اللي هو بالعربي اسمه زرع الحديقة. فيلا نبدأ. المهم الحين بوريكم مزرعتي. هذه مزرعتي، شوفوا ما علينا، هنا في خرابيط، بس بوريكم الكائنات اللي عندي. عندي هذا الكلب، وعندي هذا الضفدع ويلي cute، وعندي هذا القنفذ الصغيروني ويلي cute. طبعا الحين شريت أشياء، فدحين بزرعها. طيب ما علينا من أصوات العائلة تلعب بالأطفال البيبي. يو اللي صار عاصفة. طبعا لا دحين تروحوا تجون تقولوا لي انت تقلدين لانا ورورو وتقلدين لانا ورورو. طبعا يا جماعة أنا صح أحب لانا ورورو، بس مو بمعنى إني... هذا من متى جا عندي؟ والله ما أبيعه. ما أقدر غير ثلاث حيوانات، ما أبغى. تعال يا قنفذ الصغير انت، تعال تعال ببيعك يا غبي، تعال يا ذكي يا مجنون، وقف. لا مستحيل أبيع الضفدع حقي، أبغى أبيعه. كيف أبيع؟ ما أعرف أبيع، أنا جديدة بالـ map. تعال، وجع وجع يوجع بطنك، تعال يا الزق. أستغفر الله العظيم. طبعا يا جماعة صديقتي جت. علق عليها النت. يا جماعة ارحموني والله جالس يعلق علي النت. صورت صورة يعني. يا خرا تعال. معليش احنا المفروض ما نسبسب، بس مسبات زايدة على أشياء تافهة. تعال انت، والله إنك زق، قسما بالله. ما أعرف أنا إيش أبغى أسوي، أنا ما أعرف كيف أبيع، لازم تعلمونا كيف أبيع. وين هذا الفيد ويفي هذا؟ ما أعرف شو اسمه. بحط شبكة ثانية غير شبكتنا. كذا. كيف أبيعه؟ تعالي كيف أبيع؟ تعرفين كيف نبيع؟ أنا؟ إيوه تعرفين؟ ما أعرف والله. يا ربي شو أسوي؟ شو أسوي؟ حظي نحس. تعال انت بس. أقول بزر. وجع. وقف. ما في، ما ترحمون انتم، ما ترحمون. أنا آخذ أشياء بدل ما أبيع يا جماعة الخير، قسما بالله. شوفوا كم معايا أشياء أكثر. أعوذ بالله من غضب الله. وينك؟ وجع، وين يروح ذا؟ يا ويلي علقت بسببك الزق. اطلع. إيوه انت تعال. يا حول يا ربي، يا ربي، يا ربي. أقول كل زق وقف. أنا الحين ما أعرف كيف أبيع، بس لازم أتعلم عشان أبغى أبيع الفار ذا. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا بس كثرة مسبات لا ما لها داعي. أشوف إيش هذا. يا guys والله علق علي النت وهذه مش عارفة تبيعه. أنا كنت بدي أبيع حيوان من عند النت. تعال وسخ. يعصب كذا صح؟ مرة يعصب، مو بس شوية الخرا ذا. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله يسامحني بس على المسبات ذي. لازم أتوقع إني أبيع هذا، بس والله إني ما أبيعك يا زق. إيش أسوي بهذا الكلب؟ ساعدوني دحين، إيش أسوي بهذا؟ انت ليش تبغين تبيعين؟ عشان أبغى أشيل هذا الكائن الصغير. ليش تبغين تشيلينه؟ عشان هذا أحسن كلب حبيبتي، وزنه 3.3 كيلو. خليهم كلهم وخلاص. لا ما أبي. تعالي ادخلي بعطيك الكلب خلاص. إيش أسوي لك؟ إيه انت. إيه بس. رقبتي تعورني. مين ذا اللي يتكلم؟ مين ذا؟ ما عليكم راعين السوالف ذول. أبغى أجرب أشتري من عند النحلة. لا تستغربون أنا جديدة في الـ map، قلت لكم مليون مرة. خلينا نجرب نحط آخر خيار. والعصا دي نحط اللي فوق ذا. يا guys أقسم بالله النت بزر، لسه ما دخلت. شي بزر هذا؟ إيش بزر؟ وش يعني بزر؟ بزر بزورة صغير. إيوه، إيش فيك انت غبية؟ أكتب اسم الـ map عشان Grow. إيوه اسمه كذا. Grow. Okay. يا جماعة، ما علينا، ممتاز عليهم. زي كذا يصير. لا، هذا في تحديث بس ما نزلوه. طبعا يا جماعة، إيش عندك انت يا كلب؟ وخر قام عيب. 7 يونيو، يوم السبت بينزلوا هذا التحديث. السبت الساعة 17، 17. المهم دحين نبغى ولا يا guys مو جالس يدخلني، ليش؟ ما أعرف والله. شوف هذا حقه ما في. كيف انت دخلتي؟ بس ثلاثة في الـ map. كيف انت دخلتي؟ والله ما أعرف، أنا النت عندي ما هو معلق. انت حاط شبكتنا، شوف بالله وريني. إي شبكتكم، مو لازم أوريهم، مو لازم أوريكي انت. في واحدة أعطتني جزر، الله يا عبودي. طيب بجوز معطيتك إياها بالغلط. يمكن في ناس تغلط على نفسها. لا أعطيني الكلب. ما أتوقع يبيع ولا لا، ما بيبيعه. شفتي ما يبيعه. يا زقة ادخلي. حتى أدخل على صورة أي أحد شو بيدخلني. انت النت عندك بالله. ما أنا حاطة نفس الشبكة. دقيقة يا جماعة، بعد عندها شوية، إن شاء الله يضبط، إن شاء الله تضبط. Guys أبغاها تعطيني الكلب وأنا جالسة أتحكم. هذه هي مزرعتها، والله مزرعتها طويلة. والله هذه أطول مني. لا تأكدي هذه مزرعتي ولا لا؟ ما أعرف إذا مزرعتي. لا والله مزرعتك، مزرعتك يا كلبة انت. انت الكلبة، كل زق. مزرعتك، أنتِ ماسة لسه. أقصد جالسة أحكي مع أختي، بقول لك شوفي أنتِ. تكلم فتح يا جماعة. لسه أكلم أختي، مو أنتِ أساسًا. خرعتيني. شوفي شوفي أختي خلاص، شوفي شوفي بقول لك شيء. خلاص روحي روحي اطلعي برا. Okay بطلع. يا رفيف تعالي بقول لك. وش؟ هذي جالسة تعطيكي. اقبلي. لا لا، البنت لا تعطينها شيء، أنتِ يا بنت غبية، لا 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 تضيفينها. رفض. لا لا ما أبغاه، ولا أقول ما أدري ما أدري، لو سويت لك طلب تعرفين كيف؟ Okay okay عرفت. يا رفيف شوفي أنتِ مزرعتك، والله أنتِ مزرعتك كبيرة، أنا لسه. بس أنتو باقي يعني تو، حتى أنا باقي. شوفي أنتِ ترى. بس يا جماعة تخيلوا، في وحدة أعطتني شيء كذا ما أدري كيف، هو زي الكوب يعني ملون فيه ألوان. يا guys مو أنتو تحسون إنه هذا بمليونين، تخيلوا بمليونين، بمليونين، صرفت مليون وبقى لي مليون. شوفوا. كيف أنزل ذي الستارة حقتك؟ إيش فيه ذا معلق؟ معلق. الكود، الكود، إيش الكود ذا؟ معلق هذا ولا؟ خلاص يا بزر. خلاص okay، أنتِ البزرة بعد. ما أنتِ بزرة أكثر من. طفشانة ميتة. أحا، القمصان هذي صارت تم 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 ثور. يا ليل. guys شوفوا من الزق، حتى طلع بطل يطلع. أعوذ بالله، عبادة، أح، إيش صار؟ طفى. بيخرب. لا. ما دخلني أنا، ما لي دخل. أعوذ بالله، كيف يا جماعة سوى؟ أنا ما أعرف هذي. أح. يا عادل ليش؟ لا. بسبب النت، أقسم بالله بزر. خلاص خلاص خلاص. كذا يضبط. هدي هدي، استهدي بالله. الحين أنتِ خذي أشياء من عندي هنا وروحي بيعيها، روحي بيعيها، خذي خذي أشياء كثيرة، خذي كل هذول يعني. مو كلهم. لا. مو أنتو تحسون إنه إذا ضبط ضبط. كذابة. ضبط. الله الله الله، ضبط. عادي عادي. guys، مو أنتو تحسون إنه في 10 ثواني أتوقع. في البداية كذا سهل، بس كبرت النبات، بس كبر كل شيء كذا صار أكبر، تحسون صعب. تجمعون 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 تجمعون، صعب صعب مرة. بحذف البرامج وأطلع. ما عندي برامج. كذا يا زقة. من جد عندك أنتِ مخك مقفل. لا يا زقة، مو كلهم. اختصري وتعالي من هنا واضغطي عند talk. لا يا كلبة، مو هنا. هذا كلب. اضغطي هنا، هذا كلب زيك. look، هذا مو جالس يبيع. لا يا خرا، مو هنا. أستغفر الله العظيم، بس لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل. أمه صارت كثيرة، هذي مزرعتي. لسه بقيت تزرعين هنا صح؟ نعم؟ بقيت تزرعين هنا. إيه، بكمل هنا وهنا وهنا، يعني بكمل كل الأماكن، بخليها كذا بتصير عملاقة. أيوه، بخليها عملاقة و full مملوءة ملء تام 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 يا حمام. يا زقة، ما رجعتِ ترميها غير عندي. ما رميتها في راسك أنا. جبتيها فوق راسي يعني، ذا مو راسي؟ يا عمي قسم بالله. أوه، شوفي توتة. أما عاد هذي بتخليني مليونيرة، لو طلعت رخيصة والله بكسرها. شوف. حطي أول خيار ذا. 22. هنا في هذا فراولات، فراولتين، بيعي هذول الفراولات. حطي ثاني خيار. اسمعي، إيش صار للعاصفة الجوية ذي؟ مو جالس يبيع ليش؟ حطيت الثاني والله مو جالس يبيع، حط الأول. يا بنتي لا، ما يصير، والله ما دخلني. خذي آيبادك، مو جالس يضبط، أنا ما دخلني. حطي شبكة اللي قدامكم يمكن تضبط. أيوه دقيقة. تمام. ما يعرفون يبيعون زي الناس. طبعًا أنا أخذت آيبادي عشان ذي البنت البزرة ما هي عارفة تبيع. إلا والله ليه ما يبيع؟ قلت لك تقولي. بعطيها للزق ذا. آسفين نحن ما نتكلم عنك. أحا ليه كذا علق؟ يا النكد. تعال تعال بعطيك، خذ فراولة. أما ليش ما يقدر؟ أعطيك كلب. انقلع. لا. guys، طالعين لي في انتظار خادم متوفر، إعادة المحاولة 1. قفلي النت وارجعي شغليه. يا. أنا ما أعرف إذا أقدر أشتري، ما أعرف، أشوف أقدر أشتري. شكلي أبغى سب سب. أحا، لا لا لا. يطلع هنا نشتري حبة، هنا حبتين، ثلاثة. خلاص بحط شبكتنا وبطفيها وبحط وضع طائرة، بعدين نشغل. شريت 23 حبة جزر. انطم، ما تحبيني يا زفتة. لا، أحبك. Why? جالسة أقول لك كذا. Why؟ What the hell؟ كل هذا؟ شوف الجزرة كبيرة. هذه كنت أبغى أوريها لأختك. في هنا عسل. وش هذا؟ في هنا شيء يضخ مضخة. الله، أنا عندي فراولة ذي اللي تنور الظاهر. coconut ناخذ هنا، ناخذ كل شيء. ايش؟ اشتغل يا guys. وش هنا؟ الله، توت. دقيقة شوية، دقيقة، أنا كان معي أشياء مرة كثيرة. أيوة، دحين بنزرع هنا. ما هي بناقصة زهق بالترتيب. نعم، خير إن شاء الله. وش شايفانا عندك يعني؟ نحن جايين زفة مثلا؟ أستغفر الله العظيم. بس شكرا لك، انت تعطينا كل شيء ملكي. إي إي، أبي. لا، ما أبغى، شكرا. الله، أعطيتيني توت. خل دحين باخذ أبيع ذي الأشياء بشيلها. خلاص، شكلي بدخل على ال map بدون، يعني بكتب اسم ال map. لحظة، wait، كتبته. بروح أبيع. نعم، مو براضي يبيع. هذا مو بجالس يبيع. It's okay. عندي blueberry. جت النحلة خذت من عندي شيء أو سوت شيء، أنا ما عارفة وش هو يا جماعة. شفتوها وش سوت؟ هذا حق الرحيق، العسل، هذا ما أعرف شو اسمه والله. تعال شوف، أنت تقبلين هذا؟ تقبل هذا يا أخوي؟ ليش؟ ليش أصفق أمك؟ ليش؟ أكلم العسلة، يعني النحلة ذي مثلا؟ ذا اللي في يدي يا أختي عادي. تمام، بروح عند هذا. سوى نفسها ملكة already يا جماعة، قسم بالله يا عمي. ليش يا نحلة؟ خذي خذي، يرحم والدينك، خذي. Yes يا guys، دخلت وأخيرا. شوف شوف شوف. والله ليش مبروك. النحلة هنا، شو تسوين يا حلوة؟ يا حلوة كنتي شو تسوين عندي؟ شو تسوين؟ شو تسوين؟ شكلها تبغى تكتب لك شيء. كيف تكتب لي شيء؟ انت فيكي مخ؟ guys، وين؟ guys، اسمهم guys، هذول اسمهم guys. شوفوني جيت لعندها طبعا. يلا تعالي يا حلو، بعطيش، شنو بعطيش؟ بعطيش كلب زي الكلب. ما عليكم، أمرات أنا أقلب حساوي. نعم يا حبيبتي، ايش ضحك؟ تعالي خذي. شكرا، اعطيني، أرجوك أرجوك أرجوك. قبلتي؟ شكرا. وين الكلب؟ شغلنا. وين الكلب؟ الله يلعن شكلس. شو؟ وينه؟ والله ما بعرف. كذابة، معاك. أقسم بالله ما أشوف. أوه، شوف ايش عندك حبيبتي. اعطيني اعطيني هذا، اعطيني. لا والله. بالله حبيبتي، الله يحفظك. لا حبيبتي، هذا بفلوس، بفلوس. حتى موجود حتى بمتجر. ما يخليني أشتريه. شوفي. بقول أنا مخلص عندك، أنا الحمد لله لحقت حالي. قلبي تحت تلاقي. ها؟ مخلص، انت لا مشترية. مخلص للأبد؟ لا، بيرجع بيعبي. كم أجل؟ أنا اليوم ما شريت منه ولا حبة. خلاص بعطيك إياه، بس هات ورد ورد. يعطيني. خذي بعطيك إياه. وين الكلب؟ والله ما أدري، دوري. Dog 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 dog. شوف من هذا blueberry كين تشين. جماعة، دوروا لها الكلب حقها هذا وينه؟ أحا. أنا حطيت شكله هذا عندي، موجود عندي بالمزرعة. غباء، قسما بالله غباء. تعالي تعالي شوفي عندك وينه؟ جت النحلة عندس. عندس. أتكلم يا حبيبتي، ما أعرف شو اسم ذي اللهجة. قسما بالله والله ما أعرف شو أسوي. يا لهوي. وين الكلب؟ لا، أشهد أن لا إله. وينه؟ ما صار غباء، وينه؟ يا عمي ايش فيك؟ قلبتي علي، أنا وأختك تشبهين لبعض. أنت فيكي مخ فيا شيء. متعودة على كلمة الناس أكثر، ما أدري ليش. بنات لحظة، wait، أقسم بالله أنا كلب، وين كلبي؟ وين كلبي اختفى؟ مستحيل هذا حقتها. شوفي حقتها، شوفي حق مين دي، شوفي ايش كبرها. ايوه عادي. بس حقتي أحلى بعد. شوفي جنبي. يما من دي، ما أنا ما أعرف كيف سويتيها، بسألها. يا ما عادي، من كتر لأنها عم تزرع وهيك. الله يخليك يعطيني هذا الكلب، وينه؟ اعطيني مثلا أي كلب، وينه؟ لا انقلعي، ايش فيك انتي؟ وين كلبك راح؟ ايش فيك انتي تقولين؟ تقولين اسمه، تنسين اسمي؟ استغفر الله، والله أنا أقسم بالله إني غبية. هذه يا guys لمار، جالسين نكلمها لمار. يا ربي من لمار ذي تبى تصور معايا. ما عليكم، كتبت كلمة ضروري غلط. أنا حرام الإنسان ما يلخبط، ما يلخبط. بكتب لا حول، قسما بالله. يا guys، أقسم بالله إني أنسى اسمها. مزعجة مرة، مزعجة ذي يعني. مين؟ أنا ما أعرف شو بيقول، والله ما أعرف. مين؟ أنت تعرفينها مين يا عمي؟ لمار. إيه. بزرة لمار. أنت بزرة، أنت ثنتين بزرات أكثر من بعض. هذا مو plant. شوف أنا كم اللي معايا مصاري، شوفي. ليش bye يا حبيبي؟ انقلع كل زق. أنت معك بس 70,000. أقول يا حبيبتي أنا معايا 1,000,000. Okay. لا لا لا، الخيار اللي تحته لازم. ولا إيش ضبط؟ طبعا هذول مو براضي يبيعهم، ما أعرف ليش. وجع من لمار. بيع اللي بيدي. وين هي لمار؟ يا أخي والله بخلص الفيديو. ما عليكم، هذه آخر كلمة بالسوري، نحن عشان أنا سورية يا حبايبي. حتى لو أنت تركتيها دائما تبغى تروح تلحقك. قسم بالله ما تترك فيني رحمة دي، استغفر الله، يعني أنا ما أعرف شو بقول أقسم بالله. شوفي أنا حتى ذي ما يعطوني منها. شوفي شوفي جالسة تقول. طيب نسوي فيديو ثاني. يلا قولي لها، قولي لها بتفكر بتفكر. طبعا يا جماعة صديقتي سما، مسميتها سما، مسميتها أنا سما سمبوسة. ايش عندك يا عمي؟ والله ايش بتعطيني؟ يلا قوم قوم، ايش بتعطيني؟ يلا يلا يا حبيبي، يلا يلا. ما تعطيني شيء، وجع. راح أشتري. شوفي لما، شوفي يا رفيف، ها؟ هلا. شوفي أنا عندي إياه. حط. ما عندك، تو مخلص. في كتير ورود تشتري. ما معي هذول باقي، أتوقع كلهم في Robux. لا مو Robux، مصاري حبيبتي، ها؟ مصاري بس لسه. لا هذا يا بنت، ايش هذا؟ تعطيني شيء، الله يا ساتر يا رب، وش بتعطينا يا رب؟ يكون شيء. طبعا يا جماعة صديقتي بعطيك أرنب. الله تعطيني أرنوب، يمكن أنا ما أقدر، ما أعرف، عندي ثلاث حيوانات عشان ما راح، ما عندي إلا والله هذا هو. لا. أوه، وزنه 3 جرام ولا 3 كيلو ولا إيش ذا؟ عندي حيوان، كيف إيش أتخلص منه؟ بسألها. اسمع، بقولها عندي حيوان كيف أعطيه سما؟ انت أعطيتيني كلب صح؟ رفيف أعطيتيني انت كلب. اي أنا أعطيتك كلب، بس أنا أبي أعطيك الكنجر هذا الصغير. مو كنجر هذا. أنا بروح أسوي تبعي. دقيقة شوية بجي عند حقتها. مين حقتي؟ لا حقت شو اسمها هذه، لمار. أبغى أشتري شيء. الله، عندها قرص النحل. من وين ذا؟ قرص النحل بيجي ابي كل مكان عادي. قرص نحل. قرص النحل هذا بيجي بكل مكان. ترى تناديك بتعطيك شيء. وين انت؟ تعال يا حبيبي، وأخيرا جت اللحظة اللي بتخلص منك. أضغط عليك انا ما تروح انت. مرة بزرع عشان انت. يا ربي. يا ماما، متى بتخلص من هذا؟ وين؟ خير. يا الله يا ماما، ساعديني من هذا. رفيف. وأخيرا شلتوه. تعالي يا سما. تعالي. أقسم بالله، أقسم بالله اني شو عطتني هذا شيء غالي، قبلته ولا عاد رضي. وينه؟ قرص النحل عطتني. كذابة. عطتني هيك تبع النحل. أقسم بالله مش راضي. أنا عطتني هذا حق النحل. دقيقة. ايش تقول دي الأبلة؟ دقيقة شوية. انتي مو جالس يجيك، أعطيكي. شوفي تعالي أعطيني إياه. دقيقة شوية. سما. أنا حاسة هو عندي بس مو جالس يطلع لي. إلا لا، النحلة وجع. النحلة. ليك أنا اشتغل عندي النحل. بالله أعطيني واحد. بعطيك إياه بس خليني آخذه. تعالي، وينه؟ الله يخس، وينه؟ الله يخس. يا لبي. تعالي، انتي كنتي تبغين هذا، وينه؟ خذيه، تعالي. أنا قدامس. الله، عطتني coconut وزنها 800 كيلو. ها، تعالي اقبلي لي إياه. انت ما أخذتيه؟ رفيف أخذتيه؟ ايه. أخذتيه، أتوقع بفلوس. أعطيني إياه، أعطيني إياه. والله ما أعطيس، انقلعي. يا الله. بدي الحين بعطي شيء شو اسمه دي لمار. أعطيني شو اسمه رفيف. 700 ذا. لمار، تعالي. تعالي أعطيني. الفرحة هلت، الكل يقول الله. ما بعطيك الأرنب. أطلع وأرجع. ذي البذرة. انتي البذرة يا عمي، يا عمي انتي تقولين، المفروض تقولين بذرة مو بذرة. ايش بذرة هذي؟ عادي. قمر منضم إليه. فين قمر؟ فينه؟ طبعا نعطي الشيء لبعض. كريمة هذي الحركات. أعطيني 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 هذاك، وين اللي ما كان معاكي، وينه؟ ما أعرف والله، ما أعرف. طار منك؟ الله، حطيت أرنوبة. يا رفيف، الحيوانات يطلعون لوحدهم ولا انت تاخذينهم؟ لا، هم يعطوني. كيف يعطوكي؟ أنا ما معي شيء. لا لا، يمكن لازم أجمع فلوس الظاهر كذا. فباخذ الأشياء بجمعها بعدين. أوه، كلب! جاك؟ والله لقي. أنا روح انقلع من وجهي. الله حيه، والله الله حيه. هذا هو الله، أشهد أن لا إله إلا الله. شوفي كله طلع جاني، بس أنا ماني منتبهة. طلعت ورجعت. هلا والله. وأنا شو أسوي فيها؟ شو تسوي فيها هاي؟ روحي بيعيها. خليك كلبي ولا تتحرك يا ويلك. قولي لمار انه جاني. اسمعي، بطلع وبدخل على لمار، بندخل server، شو اسمه، بندخل server. يعني؟ بندخل server، ادخلي، هي عندها server أتوقع عندها، المهم عندها server. يا. بتدخلنا server. server ثاني. ايه، server خاص. بس أخ، server خاص هذا دخلته ذيك المرة. يا كلب، server خاص هي تسويه، انت مجنونة. بس دخلت، ما مو ضايفة. ادخلي عليه، أنا بدخل عليها. أب وين ديك الباب؟ دقيقة، يمكن ذي ما صار. مع الأسف الشديد بجد دخلني وشكلها ذي بتكون نهاية ذي الفيديو. هذي تايا. مين؟ okay خلاص يا جماعة، وبس هذا فيديو اليوم، إن شاء الله عجبكم. مع السلامة، bye. أحبكم أحبكم أحبكم، like واشتراك.